Nking bammei meic kathuic na ruc khou, Jisu Khrista tuang chuzaenghmei suaihiam tiiloumei sw diu. Asei Tuesday, Jisu Khrista ruina kung kanmei, gay kanmei, nthuk kanmei taanv azuh taloumei pang khou asei hei nthuk kanmei taanv charuk talou dumei tingmik akhat re. Jisu Khrista ruina asei tingmik hei nchumhmei, phu patloumei, dindauhloumei tingmik. Ramh mak ka tei, nchumh makmei taanvmei nunc ta warning tiiloumei tingmik. Akhatni meic rana meic lam khou phu lana examine swna lungc nimei lam khou nchamloumei tingmik akhat re. Asei tingmik hei kamei miracles, charynmei taanv taloumei tingmik ramh mak ge. Kummei ke meic lungning ta meic rana phu patna gaymei panty swna lungh khang nchamloumei tingmik. Gay pahei swna lunghmei nunc ta nchumh mak ge twmei dindauh patloumei tingmik. Khatni Khristianmei swna aniu chamdanv thaymei panty swna lungc bam khang nchamloumei tingmik ge. Kamei ruina nthuk kanmei lat bam charuk hei nchamloumei aniu how e. Kumna aniu charuk hei ndui ndui na kha zauc ncham khang sw kho. Number one khou, he faced opposition boldly. Jisu tei e lani makmei mpeyna nai e. Kumtina katei swbou khang sw bammei nunc tei e kamei ruina bauna oppose swmei tingmik akhat re twmei aniu ruina Matthew chapter 21 tuang verse 23 pai tei how e. Ravchaptatmei nchamloumei oza nunc ruina katei hei question sw e. By what authority doest thou these things? na sa e. Tabui tuang ngamv khou rui nang hei tuang taanv guay hei taanv bam tuang cho? twna Jisu khou than e. Asei tingmik hei kamei ravkai khou guang dat lana preaching sw e. Kumtina hei tuang question hei sa tuang e, than tuang e. Hei ruina sa bammei thu, nchamloumei oza nunc tei, Jewsmei nunc tei nchumhmei ta thay ni changna question swpui tuang ramh mak ge. Kummei ki kamei gaeng swna twmei thu, kaniw ni nchamloumei pang, oza pang de, aniu bamna bamna akumhna nang guang ncham bam to twmei ramh suat swmei, gaeng swmei tuang lungning khou ruina question na thanpui tuang e. Kumlana Jisu Khrista ruina nchamlou bammei ta kiu kaniw lwm mak tuang? Kumtina hei tuang question hei than tuang e. Aniu ruina makum nimei kiu, nchumhmei dinc rammei ganv khou gaeng sw bammei nunc, ramh suat sw bammei nunc na khat lani ni tu ramh mak ge. Against sw puni de hei ta. Kumna nang ta ata question than gutmei ganv khou, aniu ruina makum tow nimei kiu question than bammei guay hei lungning thanna, lungning gayna question than bam tu ramh mak ge. Kummei ke aniu ta lani makna, aniu ta swboulou nina, aniu ta tii mazaklou nina question than bam tuang ni nai e twmei aniu makum tow khou. Rav taanv taanvmei ganv khou, Bible nchammei ganv khou question azuh than e. Hei tei kaniw thay nina than tuang ramh mak ge ki, mei ta sw mazaklou ni tuang, maansei khat ta tiizaklou ni khou ruina question thanmei ni nai e. Kummei zaeng khou ruina, nang ai ruina Jisu Khrista tuang nchumhmei khang dinmei ganv khou, Bible tuang nchumhmei khang dinmei ganv khou, opposition hei ta nai puni. Nai thangzing puni de. Compromise sw e tei thu, mei khat na rui sinna aniu tei oppose sw palak khe. Kummei ki nchumhmei khang ding rammei ganv khou, lani makmei, oppose sw nimei twmei hei maansei hei pat pariak the. Kummei zaeng khou ruina, aniu ruina ntipna ding khang ki ge nai, tabui khou Bible khou, Bible ruina samei khou ntipna aniu ding khang ki ge nai e. Kalam ki thu, nang ai ruina rav taanv taanv bammei ramh mak ge tei, Christian sw bammei hei maansei ruina nuhlou twna aniu Christian sw tu ramh mak ge. Maansei ruina nuhlou twna aniu rav taanv taanv tu ramh mak ge na, Ravguangc ruina kaulou tuang dina. Kummei zaeng khou ruina, Bible khou, Bible tuang nchumhmei khou, aniu ruina nchumhna dingmei ganv khou, aniu heikumhmei nunc tei e ngam puni. Kumna salou ni. Kumna number two khou, he gave parables that oppose heart. Latgiam kamei ruina tiilou e, asei tingmik ni. Latgiam hei kathumh tiilou e, ai detail swna sa lak khe, hei hei twmei na kha salou puni. Number one khou, kana kanei lam, meic ganv khat bu kana kanei nai e, kamei ruina lat thau e, ganv khat ruina, taanc zi e tw lana, taanc dat re. E, talou puni tw lana taanc mak ge twmei tuang lam khou latgiam akhat how e. Akhat da ruina lau taanmei tuang lam khou, lungc gaymeipu ruina in charge tiilou lana, lau ti talou tina twmei tuang kalungning than makmei kalungning simeipu tuang lam khou aniu ruina Matthew chapter 21 verses 33 to 46 nganv khou zauc tha how puni. Latgiam kathumhmei tu ruina the wedding feast, naw suanmei tuang tak tu tuang lam khou ni, Matthew chapter 22 tuang verses 1 to 14 khou aliu rui zauc tha how puni. Hei tu ruina sa bammei kiu thu, tabui cho tiki, maansei nunc ruina kapaeng hang thu, how ai kham ma, ravchaptat hakna lungc bam nuh e, kummei ki, kalung hang thu, kalungning ruina thu, Ravguangc tei hei laalou mak ge, reject sw e twmei. Hei tuang latgiam pang tu ruina nchamlou pui tuang e. Israelmei nunc na, Jewsmei nunc na, Ravguangc tuang lam thay nthan thiak de ki kaniw samei lat piu mak ge. Hei ta sa tuang e. Kumzaeng ruina aniu, nang ai Christian sw lana, aniu muang rui thu Ravguangc khou yes twna sa bam nuh e. Aniu lungning ruina no twmei ni sa bam nuh de. Kummei zaeng ruina, meic ra meic ra na examine sw zauc khou, examine sw zauc khou, ai kiu kaling a Ravguangc lat piuna kiu lungc bam dai. Ramh mak ge thei, maansei mikphaeng khang akha, Christianmei lun swna, ravchaptatmei lun swna, lungc bam tuang ni. Ravguangc ruina thu, samei lat piuna lungmei ta kahaw tuang e. Aniu muang nga ruina Ravguangc ta nzian e twna, samei ta Ravguangc ruina kahaw suan mak ge twmei. Hei tuang latgiam khou ruina how tuang e. Number kathumhmei khou ruina, he answered every trap with wisdom. Maansei nunc ruina kata bou khang, tiboulou khang, tizaklou khang, pha kasiamh ma question kaza, kaza, kaza thanmei ta kamei ruina ningting e answer tiilou kan e twmei aniu Matthew chapter 22 tuang verses 15 to 46 khou zauc tei how puni. Hei kiu, Herodias, Herodianmei ruina kakhou question thanmei kiu, tax lam khou question than e. Ringcthaumei twmei lam khou ni Sadduceesmei nunc ruina question than kan e. Kariak latdanv tuang lam khou ni Pharisimei nunc ruina question than kan e. Kaniw khat sini ngam mak ge. Jisu ruina ningting a kaniw tuang question tei answer swlou kan e. Hei ruina dinmei thu, Ravguangc tuang ningting tei a, maansei na khat ruina, khat sini swbou ngam mak ge, khat sini defeat sw ngam mak ge twmei. Jisu ruina lianlou pui tuang e. Nchumhmei twmei tabui nungc sini bou ni tu ramh e. Nchumhmei twmei thu kaganv kathui ntipma ding ngam e twmei khou ruina aniu how e. Kummei zaeng ruina, nang ai hei rav taanv taanna Bible nchamlouna bammei maansei, aniu khou confuse twmei ni nai nuh e. Thay tang makmei twmei ni nai nuh e, mei tuang question than guang mak ganv khou, aniu tuang emotion khou, aniu tuang logic khou aniu nganglouna answer tii bam khang ramh mak ge. Kummei ki Bible khou nganglouna, Bible khou rely swlouna aniu lung nina re twmei khou ruina aniu thay e. Kumlana, aniu ruina, maansei nunc ruina aniu khou question than guang ramh mak ganv khou, aniu ruina nchumhmei lat khang, nchumhmei khang ding ramh mak ganv khou, maansei nunc ruina aniu tu oppose sw puni. Argument ngam khang kage mak ge pla. Kummei ki nchumhmei khou ta ding rap pu. Aniu ruina sa kam kumna compromise sw e ta thu, maansei nunc ruina aniu ta nzian ra puni di the. Compromise sw e ta maansei, aniu khou problem twmei nai ni tu ramh mak khe. Nsu nrina bam puni, kummei ki nchumhmei khang ding ramh mak ganv khou, Bible tuang nchumhmei nchamlou ramh mak ganv khou, question azuh ni guang puni, opposition azuh ni guang puni. Kummei ki nchumhmei ding rap twmei tei aniu thau e twmei khou ruina nchamlou pui tuang e. Kumlana, aniu ruina Bible thay gaylou, aniu phay ding hei ntipma dinglou ngam tuang e. Kumzaeng ruina, aniu baihbaihmei khou nganglou mak nga, Bible khou nganglouna lungmei hei aniu nchumhmei lung ngam puni twmei khou ruina dilou e. Number four khou, he rebuked hypocrisy strongly. Gaymei thiak swmei, nchumhmei lung pakhe swmei, gay pakhe swmei mansei tei e, Jisu rui na tanna mphut lou e twmei aniu rui na Matthew chapter 23 khou how e. Woe unto you, scribes and Pharisees, hypocrites! Nchamloumei oza nunc, Pharisimei nunc, gay pakhe swna lungmei hypocrites nunc, nangniw sansi da ni twna Jisu rui na salou pi tuang e. Khou hei, Jisu rui na hei tuang khou, hei tuang lat sa bammei thu, lungning khou nchumh makmei, nthan makmei ta, dindauh palou tuang, kapaeng hei tu gay pakhe sw tuang, ravchaptat pakhe sw tuang, kummei ki kalung hei tu nchumh mak tuang, hei tei hei dindauh paloumei tuang lat bam akhat re. Kapaeng hei rui zauc mak ganv khou, zauc ra mak ganv khou, nang nthan thiak gay kham, kummei ki kalung khou, bumaeng tuang lam khou tu, kaniw khou ram khat simei twmei tei hei Jisu rui na mphut lou tuang e. Ama, sa datna, kapaeng hei tuang ram gay ta Ravguangc rui na khat sini impress sw mak ge. Ravguangc rui na zauhmei thu aniu lungning ta zauc e twmei. Mei zaeng khou rui na, meic ra ra na mei tuang motive sei ta zauc khou, nang kiu Ravguangc khang kalingna lungclou bam tu ni, ramh mak ge tei mansei ta zaucna lungc bam tuang cho? Meic rui thuanloumei panty sw nina nang lungc bam tu ni, ramh mak ge tei meic rui na, mansei nunc rui na mei ta khan bam sini, oppose sw bam tei ni, nchumhmei Ravguangc khang dinglou ni twna ding bam tuang cho tw tuang e. Aniu Christianmei thu performance ramh mak ge. Aniu Christian tuang panty thu performance ramh mak ge, transformation tei. Taanv swna, talian khang ramh mak ge na. Kummei ki lungning khou kalaimei tei di na. Aniu Christian twmei thu, kummei zaeng khou rui na, gay pakhe swmei tei Ravguangc rui na khat sini nuh mak ge, kamei rui na mphutlou kan e twmei aniu rui na how e. Number five khou, he taught about the end times. Nkhamhmei tingmik guang nimei tuang lam khou ni Matthew chapter 24 kanei 25 khou nchamlou e. Luan naimei swna second coming kamei rui na guang dat nimei lam khou, dinhmei ganv khou, katuang, hei tuang relation khou tei, latgiam kanei ni salou da re. Liuchang nthanmei twna ganv tru tuang lam ni salou e. Kumna talent zatloumei tuang lam ni salou e. Hei tu rui na aniu khou dinclou bammei thu, nkhamhmei tingmik twmei khang aniu panty hei zayna guang bam the. Jisu Khrista hei neih khat kiu guang dat puni e. Kumpui zaeng khou rui na nangniw chamdanv thayna lungc bam o twna nchamloumei tuang chapter e. Kumpui zaeng khou rui na aniu Christianmei kapham swna lungc bam khang ramh mak khe, casual swna lungc bam khang ramh mak khe. Kummei ki consciously ni ramh thayna aniu lungc nimei ganv di the twmei hei tu rui na nchamlou pui tuang e. Aniu bumaeng khou, bumaeng mik rak pat lana ramh thayna lungc nimei ganv di the. Kandih hei, paap tuang, lulung tuang, simei, gay khit, gay khit, gay khit khitna pat bam tuang di the. Hei tei aniu, hei pang tu rui na aniu lungning ta distract sw mak khang tw tuang e. Kummei zaeng khou rui na bumaeng mik hei rak pat lana, gaymei tana Khrista rui guang dat nimei tingmik khang chamdanvna lungc bam nimei ganv di the. Kummei zaeng khou rui na nang tuang kaganv ta nang sinpiu chui la tho. Nang khou Ravguangc rui na tiilou bammei kaipat hei sinpiu chui la tho. Khatni lwmnuhmei panty swna nang lungc bam la tho twna hei tuang chapter rui na Jisu Khrista rui na sai tingmik khang nchamlou pui tuang e. Khat rui na nkhamh liangmei khou, number 6 rui na, he honored the widow's offering. Matthew chapter 12 tuang verses 43, 44 khou ni how e. Meic gay nganv offering lou guang e. Lungc gay singkhiumei nunc offering gay nganv, gay nganv nganv guang a tii bam e. Meicpui ganv khat hei coins na phungc lana, nkap mamei how puni twna nkap mak kha katuang offering tei lou kan e. Jisu Khrista rui na zauc lana, tii bammei pang khou, heipui meicpui tuang offering hei tu rui na, tai liang e, gay liang e twna sa kan e. Jisu Khrista rui na, katuang quantity ta zauh mak na, katuang number ta zauh mak na, kasing ta zauh mak na. Kummei ki, kamei rui na zauhmei ki thu, kat patmei, sacrifice swmei, akhatni lungning thanmei twmei tei Ravguangc rui na zauh e. Ravguangc rui na, aniu rui na gay gayna tii bammei tei pian bam khang e twna ning e. Kummei ki hei ta thu lan the. Nang rui na offering ravkai khou phungc guangmei ganv khou, nang tuang offering titna ra mak twna ning bam nuh e. Kummei ke, lungning thanna tii ra. Hei ta de Ravguangc rui na pianmei kiu. Ravguangc rui na measure sw nimei, ndat nimei, zauc nimei kiu. Lungning thanmei ta de. Katuang amount ta ramh mak ge, kasing ta ramh mak ge. Gayna tii bam sini, lungning khou mansei rui na as offering tii chui ding e, offering tii gay ding e twna tii bammei, ning lana tii bammei ta thu Ravguangc rui na accept sw ramh mak ge. Kummei ke, lungning khou Ravguangc khang nthanna tii patmei twmei hei Ravguangc rui na accept sw tuang e. Nang tuang offering titna, kau khat ni, kau kanei ni, kau ruh ni bam nuh e. Meic rui na phay phay ching ching tii bammei pang khou, kum sini, mansei nunc rui na nang tuang offering rau de twna thawai lou mak bam nuh e. Kummei ke, Ravguangc rui na tu hei ta overlook sw mak ge, hei ta kau sw bam e twmei aniu makumh taw khang gina e la re. Jisu rui na sai tingmik hei, gaeng swmei ta, confront swmei tingmik e. Gay pikhe swmei ta ni Ravguangc rui na laa ni mak. Bumaengh khou karaeng swna bammei, kapaeng hang thu how gay kham, kalung hang thu ram khat si mak twmei ta Ravguangc rui na khat si laa ni mak ge. Khristianmei sw lana kapham swna bammei Khristian ta ni kamei laa ni mak ge. Careless swna bammei Khristian ta laa ni mak ge. Spiritually lungning gutna bammei, kaling swna bammei Khristian ta Ravguangc rui na kahaw tuang e. Kumbei zaeng khou rui na question aniu rana than zauc khou, ai kiu Ravguangc khang kalingna lungc bam di, lungclou bam di thau? Ramh mak ge tei, ai kalatpiuna lungc bam tu ni, ramh mak ge tei mansei nunc rui na zauclou mak ganv khou how gay khang kha lungc bam tuang cho? Ai kiu Jisu Khrista guang dat nimei tingmik khang chamdanvna lungc bam thi ni? Jisu Khrista rui na thu, mansei kayan kathei lay ta bam ta laa ni swan mak ge na. Kummei ke, lwmnuhmei mansei ta kamei rui na kahaw e. Kalingna lwmloumei mei ta kamei rui na kahaw e. Jisu Khrista guang dat nimei tingmik khang rui na chamdanvna bammei ta kamei rui na kahaw tuang e. Hei tuang lam guay hei, hei tuang lam charuk hei Jisu Khrista rui na sai tingmik hei nchamloupui tuang e. Kumna aniu ni Jisu Khrista rui na nchamloumei kumna, kalingmei Khristian, gaymei Khristian, meic mik phaeng khang how gaymei Khristian ramh makmei, Jisu Khrista rui na pianloumei Khristian swna lung khang karam kho twmei khang kumna saloupui tuang e. Ravguangc rui na nuhlou bammei tei thuan kadaw pat ta nimei tuang lam ni aniu makumh cham dat bam puni, sai tingmik khang. Hei rui na nghanmei swlou kani the, chuloumei kathui khou Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw diu. Amen.